سٹارٹ، بسم اللہ، شاباش۔ ننہِ، چیرس، چیرس، برٛدرس۔ شاباش۔ مِنٹ گوٚو نہٕ وُنہِ پوٗرٕ کِہیٖنۍ۔ ریاض صٲبس کٔرِو بند۔ ریاض صٲب۔ چیرس کٔرِو بند۔ وِنر آیِو تُہۍ، 50 نفرن منٛز آیِو تُہۍ فٔسٹ، لاسٹٕکۍ آیِو تُہۍ، یور آیِو تُہۍ مگر فٔسٹ۔ تۄہہِ تھوٚوُ گۄڈٕنِکِس منٛز قدم، ہاں؟ کینٛہہ ہیٚکِو ؤنِتھ؟ دٔپِو تُہۍ خوشی چھِ۔ مُدثر صٲب، تۄہہِ کریو اوترٕ بیسٹ ٹراے، مگر آز گوٚو، آز اوس تھوڑا میادس تکلیف۔ آز اوس تھوڑا صحت ناٹھیٖک۔ چلو، ؤلِو، کینٛہہ چھُنہٕ، فاینل کوٚرُو نہٕ، مگر توتہِ، چلو، یہِ گوٚو، یہِ چھُ کُنُے۔ اَسی، یہِ گوٚو کُنُے، یہِ چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد، یہِ گوٚو کُنُے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آز چھِ ڈے 10 ہرِسہٕ چیلنجس تہٕ تھٔکۍ وۄنۍ أسۍ تور گٔژھۍ گٔژھۍ۔ بوٗٹھ تہِ آو گٔژھنہٕ، وۄنۍ پیوٚو اَنُن نوٚو بوٗٹھ۔ کرو کیٛاہ؟ تہِ سا فیصل صٲب۔ کپُک پھیرِ صحیح، یُس زن ٹرافی ٲس، تَمیُک پھیرِ صحیح، فیضان صٲب۔ خطرناک۔ دوٚیِم چیٖز یہِ کہِ تِم چھِ کران کالس، دپان چھِ، "کتہِ سا چھِو؟" مےٚ چھِ باسان، تِم چھِ آمٕتۍ باضٲبطہٕ طور، کیٛاہ چھِ وَنان، تیٲری کٔرِتھ۔ تیٲری کٔرِتھ چھِنا آمٕتۍ۔ ترٛیٚیِم چیٖز یہِ کہِ یُس زن اَمہِ پتہٕ چیلنج گژھِ سٹارٹ، چانہِ کتھِ تھٔکۍ أسۍ واریاہ۔ یِمن گژھو وۄنۍ أسۍ باضٲبطہٕ وۄنۍ گرٕ پتہٕ گرٕ۔ گرٕ پتہٕ گرٕ۔ یِم کرناوکھ أسۍ چیلنج۔ تۄہہِ چھُو میٲنۍ کتھ تران سمجھ؟ مین مین رٹو أسۍ وۄنۍ۔ مین مین۔ تہٕ ڈسٹرکٹن منٛز یا علاقن منٛز۔ تہٕ کیازِ کہِ یتھ نِش تہِ تھٔکۍ یا یتھ تہِ ٲسۍ نہٕ یِوان کینٛہہ، کیازِ سپاٹس پٮ۪ٹھ اوس یُن۔ سیوٚد یہِ چھُ۔ أسۍ واتو تور تہٕ تُہۍ روٗزِو ویڈیو وٕچھان، تُہۍ وٕچھِو پانے تِمن ہارٹ بیٖٹنگ چھا گژھان، کیٛاہ چھُ گژھان۔ سُہ ننہِ تٔتی۔ سُہ ننہِ تٔتی۔ کیازِ تِم ٲسۍ ونان أسۍ کرو مِنٹسٕے منٛز بریک۔ روٗزِو تُہۍ ویڈیو۔ پٮ۪ٹھ چھِ کلہٕ خراب زٕ، نمبر 1س پٮ۪ٹھ چھِ تِم دۄنوَے۔ وٕچھو کیٛاہ گژھِ برونٛٹھ کُن۔ پراوُڈ چھُس بہٕ کران، بہٕ چھُس پراوُڈ کران بڈگامہِ کٮ۪ن تہٕ سرینگرٕ کٮ۪ن، یِم یتھ مقامس وٲتۍ۔ باقی ڈسٹرکٹ کٔرۍ اَسہِ ایڈ، اَسہِ کٔرۍ باقی ڈسٹرکٹ تہِ ایڈ، یِتھ کٔنۍ زن گاندربل اوس، شُپین اوس، بارہمولہ تہِ اوس یا پلووم اوس، تِم کھٔتۍ نہٕ یتھ مقامس کینٛہہ۔ کینٛہہ۔ بڈگام کٮ۪ن تہٕ سرینگر 1 مِنٹ تہٕ 9 سیکنڈ وۄنۍ لیڈ، البتہ وٕچھُن چھُ ٹرافی کُس نِیہِ۔ چلو۔ کیازِ کہِ ٹرافی چھِ مسلہٕ، مگر پھیران چھِ ٹرافی۔ پھیران چھِ صحیح۔ کرو تہِ، دیُن تہِ چھِ مگر أکِس۔ سیوٚد چھِنا؟ تہِ چھِ کَتھ۔ دۄیو منٛز چھےٚ گِنٛدُن، وَل سا فیضان صٲب۔ پَکھ سا کھٔسِو۔ کَر سا ڈرٛایِو ژٕ۔ کِلیوُن وٲتۍ أسۍ، ییٚتہِ چھِ آمٕتۍ وِنرز اَسہِ ییٚکیٛاہ۔ اَکھ چھُ اَسہِ ییٚکیٛاہ یِمَے وِنر، بیٛاکھ چھُ اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ۔ یہِ چھِ لۄکٕٹۍ بَچہٕ آمٕتۍ تماشہٕ وٕچھنہِ تہٕ وِنر چھِ اَسہِ پَکان۔ تہٕ اے فیصل صٲب، تُہۍ کیٛاہ چھِو کَران؟ بہٕ ہسا کیٛاہ ڈاٹا چھُس مور کَران ایڈ، اچھا۔ کیٛازِکہِ لایِو ہاوو أسۍ فیس بُکَس پٮ۪ٹھ یِمَن آز کیٛاہ گژھِ، آن کشمیٖری فُڈ چیلنج۔ آن لایِو۔ آف لاین چھِنہٕ ضروٗرت وٕچھُن۔ البتہ یِم آف لاین وٕچھنہٕ خٲطرٕ یِن، تِم ہٮ۪کَن یوٚتنَس کِلیوُن وٲتِتھ۔ مگر یہِ ویٖڈیو آسہِ تَمہِ پَتہٕ 4 دۄہہِ کھوٚتمُت۔ اَدٕ یِم وٕچھَن پَتہٕ۔ یہِ گژھِ، بہٕ آسہِ مگر یِم وٕچھَن نا یِم وٕچھَن نا کشمیٖری فُڈ چیلنج پٮ۪ٹھ۔ یہِ ویٖڈیو روٗزِو وٕچھان، یہِ نہٕ کینٛہہ، چیلنجِنگ ویٖڈیو وٕچھِو، کیٛازِکہِ بہٕ وَنہٕ وٕنکیٚس ییٚلہِ کشمیٖری فُڈ چیلنجَس پٮ۪ٹھ گٔژھِو، تَتہِ وٕچھِو۔ کیٛازِکہِ یہِ ہسا وٕنکیٚس، اَتھ چھِ الگٕے مَزٕ، یہِ چھُ بدل۔ بوٗزتھا؟ چلو، روٗزِو تُہۍ یَتھ وِلاگَس سۭتۍ ؤنِتھ، پارٹِسِپینٛٹ زٕ یِن، یِم اَسہِ وِنَر چھِ، یِمَن آز فاینَل چھِ، تِم یِن تہٕ تِمَن تھوو أسۍ چیلنج، وٕچھو آز کُس یی وِنَر فٔسٹ نمبرَس پٮ۪ٹھ تہٕ دوٚیِم کُس کھسہِ تٔتھۍ سۭتی۔ کیٛازِکہِ آز یُس مان ژٕ ہارِ، سُہ کھسہِ دوٚیمِس پٮ۪ٹھ۔ ترٛیٚیِم چھِ اَسہِ گۄڈَے تھٲیتھٕے۔ ترٛیٚیِم چھِ، تٔمۍ چھِ 1:12 منٛز کوٚرمُت سِکور۔ سُہ چھِ تہٕ ترٛیٚیِم۔ فاینل ہیوٚتُن سٹارٹ گژھُن۔ وِنر زٕ چھِ اَسہِ برونٛٹھ کِنۍ، یِمن آز پارٹِسِپیٹ چھِ کرُن۔ سرینگر ورسز بڈگام۔ یہِ بوے چھِ بڈگامہِ پٮ۪ٹھ، سرینگرٕ پٮ۪ٹھ۔ کیٛاہ چھِو تُہۍ وَنان، کیٛاہ کٔرِو تُہۍ آز؟ انشاءاللہ کرو کوٗشِش آز، ریکارڈ تھاوو پنُن پھٕٹراوو آز۔ اچھا، یِمو ٹرٛاے۔ سرینگر سایڈٕ۔ انشاءاللہ سرینگر۔ تُہۍ چھِو بڈگامہِ سایڈٕ۔ کیٛاہ چھِو وَنان؟ أسۍ زینو 50 سیکنڈ۔ اچھا، چلو، انشاءاللہ وٕچھو دۄنوٕنی ہٕنٛز ٹرٛاے کِژھ گژھِ تہٕ فاینل لگہِ یپٲرۍ۔ أسۍ تہِ گژھو یَلہٕ، 10 دۄہ گٔے تقریباً وۄنۍ أتھۍ سۭتۍ۔ تہٕ أسۍ کرو بدل کانٛہہ پروگرام کرو، چھُنا ٹھیٖک؟ پتہٕ چھِ بورنگ تہِ گژھان۔ أکسٕے سۭتی اَدٕ کیٛاہ؟ ریاض صٲب تہٕ مُدثر صٲب۔ بہٕ چھُس وَنان یہِ کہِ میٛانہِ حِساب یہِ گوٚژھ مِنٹ بۄن بۄن گژھُن، کیٛازِکہِ ییٚمہِ حِساب تُہۍ اوترٕ کران ٲسِو، یِمو برٛدرو تہِ کوٚر گۄڈٕنٮ۪تھ 30 سیکنڈن منٛز آرام سان، تۄہہِ تہِ کوٚروٕ آرام سان۔ اگر گوٚو أسۍ، ریاض صٲب، سٹارٹ کرو حظ؟ مُدثر صٲب، سٹارٹ کرو؟ ہاں؟ بسم اللہ کٔرۍتو تُہۍ پانے سٹارٹ۔ بسم اللہ۔ شاباش۔ ننہِ، چیرس، چیرس، برٛدرس۔ شاباش۔ ننہِ ییٚتنَس کیٛاہ گژھِ۔ کیٛازِکہِ مُقابلہٕ چھُ وٕنکیٚس سرینگر ورسز بڈگوم۔ شاباش، شاباش، دۄنوَے وٕنکیٚس فاسٹ کران۔ 17 سیکنڈ گٔے ٹوٹل۔ ترٛیش تہِ چھِ وٕنہِ۔ ریاض صٲب تہِ چھِ پنٕنۍ کِنۍ فاسٹ کران۔ مُدثر صٲب تہِ۔ نینگلاوُن تہِ چھُ، کرُن تہِ چھُ۔ ریاض صٲب چھُ یپٲرۍ فاسٹ پکان، عدنان صٲبس چھُ تران سمجھ، مُدثر صٲبس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے آز؟ ریاض صٲب چھُ، یہِ کیٛاہ چھِ وَنان یہِ؟ شاباش، 45 سیکنڈ، مِنٹ بۄن گوٚژھ یہِ گژھُن۔ مُدثر صٲب، آز کیٛاہ دٔلیٖل گٔے؟ ہاں؟ مِنٹ گوٚو نہٕ وُنہِ پوٗرٕ کِہیٖنۍ۔ ریاض صٲبس کٔرِو حظ۔ ریاض صٲب۔ چیرس کٔرِو حظ۔ یُس میٲنۍ خوٲہِش ٲس کہِ 1 مِنٹ بۄن گوٚژھ یہِ گژھُن۔ ریاض صٲبن کوٚر سُہ کمپلیٖٹ، فیضان صٲب۔ تہٕ اَتھ منٛز چھِنہٕ وۄنۍ جنٛگ جوٗج کَتھٕے، کیٛازِکہِ یہِ گوٚو ییٚتنَس پانَے ڈِسایڈ۔ یِمو کٔر برٛدرو اَصٕل محنت۔ یِمو کیٛاہ کوٚر اَتھ سۭتۍ، کیٛاہ نہٕ کوٚر، اَسہِ چھُنہٕ تَتھ سۭتۍ غرض کینٛہہ۔ یپٲرۍ برٛدر، آز کیٛاہ دٔلیٖل؟ یِتھ پٲٹھۍ کٔرۍ مُدثر صٲبن ووٚن کہِ مےٚ اوس تھوڑا صحت ناٹھیٖک، مُدثر صٲب۔ تھوڑا ناٹھیٖک۔ اچھا، آز اوسا تھوڑا۔ نَتہٕ کریو تۄہہِ اوترٕ بیسٹ ٹراے۔ انشاءاللہ کَرے۔ آز ووت نہٕ مےٚ۔ گۄڈٕنیتھٕے کِہیٖنۍ۔ آ، آز ووت نہٕ مےٚ۔ چلو، بیسٹ ٹراے کٔرو تۄہہِ۔ چلو، وۄنۍ برٛدرَن کٔر، برٛدرَن تہٕ چلو، چیرس، چیرس برٛدرَس کٔرِو۔ یَتھ یُس اَسہِ وِنر آو، سُہ آو اَسہِ بڈگامہِ کہِ طرفہٕ۔ سیکنڈ آو نا یہِ؟ سُہ آو اَسہِ بڈگامہِ کہِ طرفہٕ۔ تہٕ البتہ اَتھ گژھِ، کر سا یَتھ تھاو۔ اَتھ گژھِ اَسہِ اَمہِ وَرٲے تہِ گژھِ اَسہِ، یہِ أمِس یی نہٕ یہِ وُنہِ دِنہٕ، یہِ روزِ توتہِ دۄہَس اَسہِ سۭتۍ، کیٛازِکہِ ییٚتنَس لَگہِ اَسہِ ریاض صٲب، ریاض احمد شیخ تہِ حظ، ریاض احمد شیخ، 57 سیکنڈَن منٛز کٔر سُہ چیلنجس 2024۔ تہٕ کشمیٖری فُڈ چیلنج، کشمیٖرُک لوگو، تہٕ بیٚیہِ وٕچھو ییٚتنَس کیٛاہ کَرو ایڈ۔ تہٕ وِوَر تہِ ہٮ۪کَن سُہ ؤنِتھ یا فیضان صٲبَس سۭتۍ کَرو أسۍ ڈِسایڈ أسۍ کیٛاہ کَرو ییٚتنَس ایڈ۔ تہٕ یہِ اوس آزُک چیلنج، دۄنوٕنی کٔر بیسٹ ٹراے۔ یہِ چھِ اَکھ گیم آسان، ہار جیٖت چھِ آمژٕے آسان، یِتھ کٲٹھۍ زَن اِنڈیا پٲکِستان ییٚمہِ دۄہ میچ چھِ آسان، پَتہٕ چھِ کُنہِ دۄہ اِنڈیا زینان یا کُنہِ دۄہ پٲکِستان۔ تہٕ یہِ چھِ آمژٕے یِتھَے کٲٹھۍ، یَتھ منٛز تہِ ہار جیٖت۔ اوکے، تھینکس ٹو آل۔ چلو بھائی۔ فاینل گوٚو اَسہِ ختم، وِنر آو یَتھ منٛز فٔسٹُک بڈگامہِ سایڈُک تہٕ سرینگرٕکۍ اوس آز، تٔمِس اوس آز طبیعتٕے ناٹھیٖک تہٕ بہٕ مِلاوو تُہۍ ریاض صٲبَس سۭتۍ، یُس اَسہِ آز بڈگامہِ سایڈٕ آو وِنر۔ گوٚو ریاض صٲب بڈگامہِ سایڈٕ وِنر آز فاینلَس منٛز۔ تہٕ ریاض صٲب، کیٛاہ ہیٚکِو تُہۍ ؤنِتھ؟ تُہۍ آیِو وِنر یَتھ منٛز۔ ہاں؟ وِنر آیِو تُہۍ، 50 نفرَن منٛز آیِو تُہۍ فٔسٹ۔ لاسٹٕکۍ آیِو تُہۍ، یور آیِو تُہۍ مگر فٔسٹ۔ تۄہہِ تھوٚوُ گۄڈٕنِکِس منٛز قدم۔ ہاں؟ کینٛہہ ہیٚکِو ؤنِتھ؟ دٔپِو تُہۍ خوشی چھِ۔ اہن حظ، خوشی چھِ۔ مُدثر صٲب، تۄہہِ کریو اوترٕ بیسٹ ٹراے، مگر آز گوٚو، آز اوس تھوڑا میادس تکلیف۔ آز اوس تھوڑا صحت ناٹھیٖک۔ چلو، ؤلِو، کینٛہہ چھُنہٕ، فاینل کوٚروٕ نہٕ، مگر توتہِ، چلو، یہِ گوٚو، یہِ چھُ کُنُے۔ اَسی، یہِ گوٚو کُنُے۔ یہِ چھُ کُنُے۔ چلو، یہِ ویٖڈیو کٔرۍزیو لایک، شیئر، چینل کٔرۍزیو سبسکرائب۔ باقٕے بیٚیہِ۔ السلام علیکم۔